Kik'ulub' aj loq'ool. Ak'ulub' reh ruko'ljiik ak'achariik eh akowil pan ruloq'ariik chib'ih jariik ne nkamanik aweh. Ak'ulub' reh ruchihariik wach chib'ih jariik inawaaj oon ne nkamanik aweh. K'ulub' reh peyb'al kamanik. K'ulub' reh ruk'ulariik saqom wach b'iral eh korik. K'ulub' reh rukorsjiik, rujalariik oon rusutjiik atumiin ruum chi ma' holohik taj ruk'aay i aj k'aay. K'ulub' reh ruye'jiik jilow jeno'q loq' noq ma' tz'e' wach taj oon ma' manlik taj ruk'ihalil je' rukab' q'orooj. K'ulub' chi holohik rutz'aqil taqe xa chib'ih jariik nb'ehsjik oon nxutjik. K'ulub' reh rusutjiik reh aj k'aay taqe k'aay ma' pahqamaj taj taqe. K'ulub' reh ruk'ulariik k'uhtijinik chi riij runab'jiik taqe ak'ulub' eh atanliik. K'ulub' reh rukojariik rutahs huuj reh jalooj reh DIACO. Re' wili jenaj b'iral i ruyeew i molaab' reh DIACO, nim laj molaab' reh aj-oob' alajeeb' eh Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil.